Kāiga, mālō ia te kātaki kua tou nofo nei ʻi Haʻatofo ʻi te ʻapi ʻaenī ʻo Malia Manufekai, kua mālōlō mai leva mai tana gāue faiako, ʻo ʻuhiga ai pē pea mo te talanoa ki te maʻuhiga ʻo te akoʻi ʻo te lea fakafenua ʻi te ʻu faleako. Malia, mālō pē siʻou maʻuli te faʻa kātaki pea mo te lelei pē ia ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki. Kasoagali, mālō tou maʻuli mo siʻi lava mai feiā ki ʻou tokolua gāue. Taku tou kātaki mo te tokalia mai te ala ke tou felāveʻi ʻi te uhu. Kua mahino atu pē ia Malia ia te aluʻaga ʻo te felogoi ʻo te ʻaho nei, ko te fia talanoa ai pē ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te lea fakafenua, ko tatatou lea fakaʻuvea foki ʻaia. ʻI te temi neʻe kei ke faiako ai Malia, ko ā faʻahiga fakatuʻutuʻu agi gāue neʻe feala ke ke puke mai ʻo ʻuhiga pea mo te lea fakafenua ʻa te kiʻi fānau ʻi te ʻu faleako? ʻUhiga leva pea mo te fakaʻau ʻo te lea ki te lotolotoiga ʻo te faleako, neʻe palalau fakaʻuvea pē mātou mokā puli te papalagi ʻaē haʻu sivi mātou, pea mātou fakaʻuvea. Kae ʻaē mo kapau ʻe mole mahino te toe. Fai atu mole lelei. ʻE lau ai pē e mātou ʻi te fakaʻosi taʻu. ʻE mole lelei te mahino ʻa te ʻu fānau. Pea ʻi te 85 neʻe mafuli ai leva ia Patele Falakiko ʻo faigaʻi ke fai te ʻu lautohi fakaʻuvea. Mahalo ko te ʻu lautohi fakalotu pē ʻaē neʻe fai. Pea fai atu mole lava. Mole tali e te ʻu pule papalagi, pea tuku. Kae fai pē foki mātou faiako te faigaʻi ʻo te kā mole mahino, pea mātou ʻalu ki te lea ʻo fakahaʻu ai te palalau, ke mahino te toe ʻi te fakaʻuvea. Pea fakahaʻuhaʻu ʻaia kua haʻu leva te lao mai Falani ke ʻavage la te lea ʻa te fānau, ke hū ako ʻo kamata ai. Faigaʻi ai leva ʻi te 98, 95, e te pule ʻaē ko Felela Lopeleto, ke mātou faʻifaʻitaki. Kae neʻe mole tali e te ʻu mātuʻa. Neʻe lahi te fakafehagai ki ai. Maʻa nātou, ʻe tonu foki tanatou manatu he neʻe ui e nātou, ke ʻave muʻa he ʻu fānau ke olo linguiste, ako lea. Ke ʻōmai ʻo faʻu te koga, ke fia fai te ʻu papalagi mo ʻofa, ʻo faigaʻi ke ulu. Kae ʻaē neʻe mole mātou tuʻania. Neʻe faigaʻi pē Felela ke fai te komitē, ko te ʻu tama ko Kimi, ko Malino, ko te tama ʻaē neʻe tepitē ko ai koa, ʻaē la mai Hihifo? Saponia. Ei, mo te kau tama fuli ʻaē Saponia mo fakaʻau tanatou fono ʻo faifaigaʻi. Ke mātou faigaʻi he faʻahiga fai ke ulu, fakaulu te fakaʻuvea, ʻo kamata ʻaki te ako ʻa te ʻu fānau ʻaē hoki hū ako. ʻO lava, neʻe tali lelei, ʻuhi ko te lao ʻaē neʻe mai e Ségolène, temi ʻaē neʻe minisi ai Ségolène, neʻe mai ai tana lao, ʻaē tupu ai tamatou fealagi. Kae neʻe ko te koga, neʻe mole ui ke fai, ke ako te fakaʻuvea. Tamatou fakatuʻutuʻu ke kamata, ke mātou ako, ʻavage te ʻu koga fakaʻuvea. En langue, neʻe ui feiā. Mole ako te fakaʻuvea, kae ʻavage te ako ʻi te fakaʻuvea. Kae neʻe mole ko he ako ia ʻo te lea, he ko te ako ia ʻo te lea, ʻe ke ako foki A B C, mo te A ʻo fakapipiki ʻo feiā hagē pē ko te ako ʻo te fakafalani. Kae ko te fai ʻa mātou neʻe ko te koga ʻaē neʻe tāfito ki ai tamatou fakaʻau, ke fia palalau fakafalani te kau toe. ʻI tamatou sioʻaga foki ʻaē mole fai, feala te mahino. ʻO lava la ia. Fealagi ʻa te ʻu papalagi ʻo tali lelei pē. ʻAē la kamata ai leva te fakauluulu ʻaē ʻo te... Kae mole tali te ʻu papalagi ʻi te kamata mai ke mātou tohi. Ke tohi te ʻu kupu hagē la ko te nima. Nima ʻo tohi la hagē ko te fakafalani ʻe ke tohi foki la main. ʻO tohi ki te laupapa, ke sio te kau toe, pea afficher foki, pea pulusi, ʻo tuku maʻu. Mole tali e nātou. Ko tamatou palalau, palalau, palalau pē. Mole tohi. Fakahaʻu, fakahaʻu tamatou koga. Pea faifai leva ʻe kua nātou ui maʻa nātou, pe koʻē ʻe feiā ai te lea ia ʻi te fakaʻuvea, mole tohi. Pea nātou tali leva. Te tahi temi mai ki te lagi 2000 feiā, 2005 feiā. Kae ko te foʻi fai la ʻaia ʻa mātou ʻi te 95 ʻo kaku mai ki te 2000, ʻe mātou fai pē mātou te ako ʻaki. Kae hagē la ko he temi, kae vaelua foki te temi hagē pē ko tona kua ui atu e te ʻu fānau la ʻaenī kua fakalaka ʻi te televisio, te tofitofi ʻa te koga. Neʻe ko te tahi koga ʻaē neʻe tupu ai, neʻe ui metelesi tahi te petite, lua te moyenne, pea tokotahi te grande. Neʻe ko te fakatuʻutuʻu, ʻe gāue te tahine ʻa te kalasi veliveli mo petite mo te grande. 90, 10. Haʻu te tahi ʻo fai te fakafalani, ʻalu te tahi ʻo fai te fakaʻuvea, pei. Pea ko te tupuʻaga leva ʻaē he neʻe hahaʻi fau te kau faiako. Neʻe ui foki ʻa te ʻu papalagi, ʻe hagē ia nātou ʻe lahi fau. Pea ui leva maʻa nātou, koʻē, ʻe 50, 50 te temi fakaʻuvea mo temi fakafalani, ʻe tonu ke metelesi lua. ʻO toe fai ai la ko metelesi ʻe lua ʻi te kalasi ʻe tahi. Taki 12 te koga ʻi kalasi. Pea hoko pē te fakaʻuvea, pea mafuli nātou ʻaē olo fakafalani, kae ʻōmai nātou ʻaē. ʻO feiā la tamatou fai mai. Ko te koga foki leva ʻaē au sio atu, neʻe hagē leva kua ʻi ai he kiʻi koga kua mātou sio pē. ʻE ʻi ai te tahi faʻahiga koga kua maʻu e te kau toe. Ko tanatou palalau faʻifaʻitaliha leva. Mole kei, neʻe ko ʻaho, neʻe ke lagi sio pē la ʻi te ʻu pāki ʻāfea, kā fakafehuʻi te kau toe, ʻe ke sio ai pē tohoʻi tona taliga, pe ʻai tona nima ki tona gutu hagē meʻa ke ʻe ufiufi ki te palalau mai te fakafalani. Kae neʻe ko te koga ʻaia mātou sio ʻi tamatou siosio age. Kua faʻifaʻitaliha pē tana ako te fakafalani, logo la te halahala. Kae kua fia fakafalani, maʻaku la kua lava te koga. Ko te tuʻutāmaki la ʻe tamatou koga. Kua maʻu foki te kiʻi tana fia palalau fakafalani. Kae ko te ʻaē leva te koga kua hoko ʻi te temi ʻaenī. Kua lava te fakafalani ia ʻo fia, kae mole kei fia fakaʻuvea te kau toe ia. He ko te kote la ia ʻa te kau toe mai te kau liliki ki te kalasi lalahi. Kua veliveli te olo ake ʻaē ki faleako kei fakaʻuvea, hagē ko te ʻu taʻu la ʻaē neʻe kamata mai ai. Kua teitei 70 ia ki te 100, ʻe olo ake kua fakafalani.